Hello ripengrang, salam salam, chakso ni gital videona. Dakemung da·alba na·simangna ian West Garo Hills Auto Rickshaw Associationniko, ian lucky draw ne ripengrang. Ian ia jani 7 tariko kal·aigenok, na·simang sakantian ma·sia, ia kal·ade bang kla to niba dongjawaha aro prize number chu·gimik wa ha mo ripengrang. Dakemung na·simangni rasongko nina skachimode 100 mangmang aro rasongko nina man·gen mo ripengrang. Dakemung ian ticket kingsani damde 100, dakemung bookkora 1000 ne ripengrang, ian booko king 12 ticket donga, unbaksa ia book number mung king 13 ne ripengrang. Dakemung na·simang book ra·ose ia book numberko man·gen, ong·jaode man·ja mo ripengrang. Dakemung kingsako 100. Dakemung jemangan ra·na gita chanchiengachim na·simang ra·boaha, maina screenko number na·simang da·o ra·na gita man·genok mo ripengrang. Dakemung an·ching ia 100 mare ko prizerangko bata sakna prizerangko donsoa, an·ching niangna hai. Dakemung 100-na ian firstgipa prizeko nigenchimode, ian 100 firstgipa prize man·gen na·simang, ian Mahindra Thar Roxx ne ripeng, ian Mahindra Thar Roxx. Second prizera Bajaj BS6 Auto Rickshaw, dakemung three prizede ian Maruti Suzuki Grand Vitara, dakemung fourgipa prizede TVS Ntorq 125, dakemung six prizeko nigenchimode six prizeara Maruti Suzuki Celerio ne ripeng. Ian na·simangni prizerang ne ripeng. Dakemung consolation prizerangba donga, consolation prizerangba ching niangna. Ian consolation prizeko nigenchimode first prizeara ian Royal Enfield Hunter 350 CC ne ripeng, dakemung secondara ian smartphone, Samsungni smartphone, dakemung gittamgipaba Samsungni smartphone, brigipaba Samsungni smartphone, aro bongagipaba Samsungni smartphone. Dakemung book ra·ode, bookora mai prize donga ine chanchinaba gnang. Ian book ra·ode, bookoba nanggipa prize donga ne ripengrang. Ian first prizede, bookni first prizede Maruti Suzuki Ignis. Dakemung secondgipara TVS Ntorq 125. Dakemung gittamgipade ian sea dongachim Samsung LED TV 55 inch, indiba ianora Samsung gong pijai na·simangna mija mesoka gita ian LG-ni 55 inch TV-ko ra·baa ne ripengrang. Dakemung ian book prizerangde. Dakemung ticketrangkora baditani badita taria ine chanchinaba gnang. Ian ticketko tarigipade 123456-oni a·bachengemung ian 363456-ona. Ian ticket chu·gimikko nigenchimora 240000 san ne ripengrang. Dakemung ian bookko nigenchimse bookra 20000 ong·aigen, na·simang nina, nirikna gita man·gen mo. Ian 12345-oni a·bachengemung 32345-ona san taria ne ripengrang. Dakemung ia book kingsara king 12 ticket donga ne. Na·simangna aro ian uni rule and regulation na·simangna screeno on·atgen, na·simang name dake nina gita man·gen mo ripengrang. Ian kal·nade somoi bang·jaengjok, dakemung jemangan ticketrangko ra·kujachim na·simang ta·rake ra·na gita man·genok. Ian nibo, ian West Garo Hills Auto Rickshaw Associationni ne ripeng. Na·simang ta·rake ra·boaha, ja·mano offerrangko sengode haida na·simang offer ja·mano ticketrangko man·janaba mo ripengrang. Ian mamung dake offer dongja. Ian bookde 1000, kingsade 100 ne ripengrang. Na·simang screeno on·atgipa numbero SMS ka·naba man·gen, saoba call ka·na, call ka·atiba ra·na gita man·gen mo ripengrang. Dakemung da·alni videode inditan. Iasan ong·gija, na·simang ticket gilani, ticket gila belongen ticketko man·aigen, aro ian Assam inggipa Sirhijo Juba Songkhoni ong·atgipa lucky draw asaniba donga, na·simang Goalparani iako ticket ra·naoba na·simang ra·na man·aigen mo ripengrang. Dakemung da·alni videode inditan, videoko niemung like, comment, share, subscribe ka·na golam nisobo, sakantikon mittela.